Vpè mè vnvm chvng rìé, dèyaq gø zv̀n dvtut Gvray mòngkà tálv́m dvzaqshàí. Akvt nø rvgaq yachv̀ng nvng Gvrayí gvcvtnò we bv̀nlì dang shø̀nlv́m íe. Kà vgō nø rvgaq yachv̀ng be nø vlē mv̄nshì we tvrà mvshǿl dang shø̀nlv́m íe. Gvrayí muqlàng rvgaq nvng lv́nshì dv́ngte pv́n mv́n yà ngà we nø, vmv́nglv́m, gvyaqshìlv́m, vwawa dø, bǿn mvyǿ dø, vcat vrø̀llv́m rvt pv́n yà ngà we mø̀í. Tiqdvciq ngv̀ng dønglv́m, vjú lúnlv́m, Gvray angò pòngbàng ngø̀r we dvtan lúnlv́m, vjú léshìlv́m rvt pv́n mv́n yà ngà we íe. Iwe nv̀mlat pv́n bǿà we vsvng gǿníí vlé bǿà yv́ng kèní, shvngbe nø gvyaqshì nø vrø̀l vcatlv́m í yà ngì. Welòng nø vsvngò mvrà rvt nø íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng tiqtut kèní vshø̀m tut vdóngø yarì shvngbe shá lúnshì rø lúnshìe. Nv̀mlat tiqkà nø Adam kèní Nowa angni høq tiq mvpìm, vní nø Nowa mvpìm kèní kagvp angli bàn Moshi høqshaq tiq mvril, Moshi lvpat kèní Kàngpè Yesu Kristu høqshaq tiq mvril í ráì. Vkàngpè Yesu rvgaq tø̀m svng tuq daqì we angni angbàn nø jejú angni gø í nø, Yesuí shvngø̀mré shvzøng ráà we shvngø̀mré angni gø íe. Shvngø̀mré yalòng nø AD 30 nǿng kèní 96 nǿng høq Yesu lamboq dvzv́r pèlaí mòngkà bok taq shø̀ nò nø shǿn dvzá rò we dø dvbùshv̀ngkà dvsha ngò nø rvgaq yachv̀ng rvwè dø í we Israel móng Yerusalem wamà kèní tìbo tìni nv̀msvr nv̀mløp móngdànrì svng dvshv̀ngaq nà nø dèni nøngmaq yv́ng svng gø shvngø̀mré angni nø tuq ráì we íe. Yalòng shvngø̀mré angni la svng nø Kàngpè Yesuí shø̀ nò dø rvgaq yachv̀ngò vlē lv̀ngdø̀m bàn íe. Shvngø̀mré angni bèvm weó nø Kàngpè Yesu Kristu vní kvt wa kvt rvgaq tø̀m svng lashì daq nø Yesu Kristuí rvgaq yachv̀ng angni dvtø̄m daqò we svng Dvtan kàru bok 20 tut nvng kèní 22 tut vdóngø chaqdvp dvtan yà ngà. Vnvm vchvng rìé, wervtnø Kàngpè Yesuí Mati 5 tut 18, Luka 16 tut 17, Luka 21 tut 32, 33 taq rvgaq yalòng nvng í dv́ngte nø vlev̄me. Inìgø ngà shø̀nkà nø màlev̄m dìng we íe wae. Wervt Vkàng Yesuí nø namaq svng dvrvtcè dø màme ráì, mvgùr ráì, ngà vl yv́ng svng namaq kaq lùlv́m íe wa we dvkv́mkà vl we íe. Kàngpè Yesu Kristu kani kalv̀ng taq tuq daq we mvsháshì rvtnø nøt pán nàshatnøng nø èca dánøng wakà vl rvtnø nøt shvriqshìlv́m angni tuq ráì. Kristu rvcv́ngcè tiq gǿí nø rvgaq yachv̀ng vlēlv́m angni shá rà we íe. Lv̀ngdø̀m angni nvng akvt cúnshàì we vsvng rìó, kadø cing we tvrà rì shá ràe. Yarì shvngbe nø Gvray mòngkà bok taq vrūshaq kø̀mgøm vl we í rvt mòngkà kaq svng shvlá wa cv̄nshì ràìe. Mòngkà taq rip nø cúnshì ràì we íe. Rvgaq yachv̀ng vlēlv́m zàmí mònggàng mvdv̀mø kadø dø bø̀n bung long rì svng Yesu Kristuí angò dvbùshv̀ngkà kàru vbì bok taqø chaqdvp vrūò shø̀n yà ngà. Vrá Yesu Kristu ang vdè rvcv̄ngshì yà ngì we coqcv́n pèla, dvzv́r pèlaí gø, dvzv́r Poloí gø, shvngø̀mrérì svng shá dvzv́r cv́n dvzv́r we shvngøtkàrì mòngkà bok taq gøm dø vrū yà ngà. Yarì kaq shvlá wa gùn dvtøp nø cv̄nshì ràìe. Wekaq ní wawa nøngmaq nø shanshér pvlàcè tvrà zìdvngø vháng vlún lú ngì we íe. Mòngkàí nøngmaq lvpat svng èhàng lú ngì nø nøt mvsø̀n vdóngø shanshér pvlacè dv̀nzø̀ng nø rvgaq yachv̀ng kèní búnglv́m rvt dvcøp dvgǿshì lún lú ngì we íe. Wervtnø Gvray mòngkà yalòng kaq svng shvlá dv̀ngwa tāshì nø mvzøngshìlv́m walòng svng dvdvm laq vshaq ni wa nø dvmv̀n we yayv́ng na ròe. Gvray mòngkà ìshøt laq tuq daq pà mvrà.